Zan sunglawi hmang leh thei ding lam kan Pathian a si ruangah hmin thangṭhat um sin ko seh. Amen. Kan program tikcu caan kha theihternak kan nei ta hrih ding. A pakhatnak Bible sialnak le thlacamnak keimah in ka hmang ding i, number pahnihnak ah Bible zoh lo, Ken Di Mawi hnen ihsin si kei, number pathumnak ah solo Mai Hana Siang hnen ihsin si kei, number palinak ah thlacamnak kan nei ding, cun, panganak ah sharingnak si ding i, Joshua Lal hnen ihsin si ding, paruknak ah Bible zoh lo thotho si ding i, Mai Dim te hnen in, pasarihnak ah zapi thangṭhatnak hla kan sak ding i, hlute khan pakhat kan ralrinnak sim cia i, sharingnak caan thotho si ding i, Mai Sara Kim hnen ihsin si ding, cun pakuanak ah thuthannak si ding i, khetia bannak thlacamnak thawn tuzan i kan caan hman dan ding kan theihternak si. Tuah cun Bible sialnak le thlacamnak keimah in kan nei ta ding. Efesa bung 1 cang 11 ihsin cang 12. Zianghmuahhmuah hi Pathian amah i tumtah mi le ruah cia mi vekin a kim ṭheh. Khrih thawn kan pehzawm awknak thawngin a minung si dingah Pathian in in hril zo. Cumi cu amah i tumtah mi a si i a hramthawk ihsin a rak khaukhih cia mi a si. Curuangah Khrih sung i ruahsannak a nei hmaisa biktu kannih in Pathian hnenah sunlawinak pek u si. Thuthangṭha kan siar mi parah Pathian in thar in thlawsuahnak in pek sak hram seh. Amen. Caan hlannak ah thlacamnak nei ta hrih ding. Hallelujah, duhdawtnak le zangfahnak thawn a khat mi kan biak mi kan Pa kan Pathian, Bawipa na hnen lungawi thu kan lo sim a si. Bawipa, tu sung sung duh vu kan tlannak khal seh, Bawipa, nang in kan hrangah a ṭha bik in lam hruai tui caan tiang aw nung dam ding, Bawipa, nang lam hruai dam le caan bik in lam hruainak tlunah khan na hnen lungawi thu kan lo sim a si. Bawipa, tuzan ah khal unau za dar cang ni hman khal, Bawipa, tuni kan chuai pher ka bu unau za in nangmah biak khawm theinak ding caan ṭha ṭha sawlai pek leh saknak tlunah khan na hnen lungawi thu kan lo sim a si. Bawipa, kan program ziang tin kim na kut sungah kan lo hlan a si. Aw Bawipa, lengset seh, Bawipa, nang hum em in, aw Satan sawrkhanak ziang tin lo sin khal seh, Bawipa, nangmah in ṭhian kha sak in, Bawipa, hi na thu rang ṭha Bawipa, aw Bible sialnak ihsin khal seh, Bawipa, thangṭhatnak hla saknak ihsin seh, ziang tin kim ah Bawipa, na hmin sunlawinak si theinak ding khal Bawipa, nang lam hruai sak in, thuthangṭha kan ngai mi khal kan ṭul sam zawn ciar ah khal Bawipa, nangmah in thlawsuahnak in pek sak hram aw, kan caan hmuahhmuah na kut sungah hlan in thla kan cam si, kan biak mi kan Pa kan Pathian. Amen. Tuah cun Bible zoh lo sialnak si ding i, Mai Khrih hmin in kan sawm ta hrih ding. Kan thei thei ma. 1 Timothy bung 4 châng 12. I naupanna tu ma ngaihnêp suh se. I thusawi kawngah te, chêtzia kawngah te, hmangaih kawngah te, rinna kawngah te, thianghlimna kawngah te, ringtute tihhmuhtu ni zâwk ang che. Pathian in Bible cang seh, mi ta seh, mi ta seh kan seh. Amen. Bible zoh lo in Bible hlan seh saktu Ken Di Mawi parah Pathian in thar in thlawsuahnak pek sin cin hram seh. Amen. Tuah cun kan caan kan pehzawm ding i, solo saknak caan si ding i, Mai Hana Siang hnen ihsin si ding i, hlute in ra sial sak dingin kan lo sawm. Leitu nih mifim pawl chu chapin tin an ngah nih. Minung nunna thleng water thei sa um lo. Jisu Krist an damnâk thu lo. Minung nunna tanglam ter thei. Krih Thuthangṭha zotu kan si. A sunglawitu Thuthangṭha kannih hrangah nau ta bîk dinhmun sangah in tuahtu. Tha Siangthou leh Krih duhdâwnnâk Thuthangṭha misual kan hrang a sunglawi thei e. Thuthangṭha um lo seh la, leitu nih kan dinhmun chu Sarah nauta mâimalnâk ding kan nei lo. Sihmanhseh Thuthangṭha ruangah duhdawtu zangfahtu kan nei. Lainattu ngaihsa Al in pe. A sunglawi tu Thuthang Ṭha kan nih hrangah, mino tabik dinhmun sangah in tuahtu Tha Siangthou le Khrih duhdawtnâk Thuthang Ṭha misual kan hrang a sunglawi ve. Leitu na duh ding tampi nungsaknâk chu tam hmang seh. Kan co ngah mi Thuthang Ṭha ruangah ngaihsak ding le buaipih tlâkah kan ruat lo leitlun thil chu Thuthang Ṭha lâwm kumkhuan kan aupi ding. A sunglawi tu Thuthang Ṭha kan nih hrangah, mino tabik dinhmun sangah in tuahtu Tha Siangthou le Khrih duhdawtnâk Thuthang Ṭha misual kan hrang a sunglawi ve. Amen. Kan lungawinâk kan nei, zâi hla thawn lai saksaktu mai. Kan in hmai lam an aw zâi lo hmang sin sin hram seh. Amen. Tu ahchun kan zâpi thlachamnâk si ding i, thla tampi lungawinâk kan nei. Tu sharing-nâk chân si ding i, a hmaisa ah Joshua Lal Bawi, Khrih min in kan sawm. Lungawi, hmaisa bîk ah biakin chân ṭha sunglawi hmangtertu kan Pathian sinah min thangṭhat um seh. Amen. Amen. Le tlinglo tlâklo zet si chingin nan duhsaknâk rukpi pâwl, hruaitu pâwl, nan duhsaknâk sawn chân ka rak ngah ve hi ka lungawi zet, ti kha lungawi thu ka run sim hmaisa duh. Asile rei chân kan ngah lo i ruangah lungawi thu sim chu chu zat sisela, ka sim rei lo ding i, ṭhate in rak ngaisak dingin ka run lo sawm. Chule Bible ka hman ding mi hi, Bible kan hman mi bawng a chiar lo i ruangah khan Chin Standard ka hmang ding i, malte nan hman mi, nan zauh mi thawn bawng awk lo nâk lam men thei, ti mi te kha kan rak theih dingah ka run rel hmaisa duh. Hmaisa bîk ah thlachamnâk bawmnâk dîl in kan run nei ta ding. Pathian nung Bawipa, kan lungawi, chân ṭha sunglawi in hmang pêr i, na hnênah lungawi thu kan lo sim in kan lo thangṭhat. Tuichân ah hi online khawmnâk ihsin na kam suak thu sungin Bawipa, Bible sungah min lang tam zet a si lo mi langsun i thil ṭha tuah mi pâwl na record mi sharing-nâk sunparnâk nei ding ka si. Thlarau Thianghlim rung phuang suak hram aw, in bawm hram aw, bawmnâk lo dîl in Rundamtu Jisu Khrih min in thla kan cham, Pa Pathian nung. Amen. Tu chu sharing-nâk neih hi, khatlam chân tampi ah chun khawvel thil, leitlun umdân, leitlun mifim thiam pâwl, ram ropi pâwl suak keh dân ti vek hi châk a um zet ṭheu nân, amah lâwngte chung pâwl chu Pathian thu thawn khaikhin chun, Pathian thu lâwng i kumkhua hmun ding i ruangah Bible sung ta kha usa pe deuh in Bible sung ta kan zauh tlang ding i, zauh tlangnâk kan nei ding. Chu mi chu hitawkah Bible sungah hming lang tam tuk lo, lar tuk lo asinmi pawl tam zet an um ding nan, cumi lak ihsin minung pali ka run hril ih, cumi cu a ṭha lam in an lang sun ih hming lar, an lang sun te ih Bible ih thil ṭha tuah ih a record mi pawl mi pali an si ih, cumi kan zoh ding ih, cumi ṭheh ah Bible sung ih pakhat a ummi, birthday lawmnak ziang ti vek a thleng, ziang vek a si timi kha kan zoh ding tiah timi kha run share-nak ka run nei ding ti kha thuhmaihruai in ka run rel hmaisa duh. Asile kan run share ding ih, a hmaisa bik ah Anania thuhla kan zoh ding ih, cumi cu khuina kan hmu thei ti asile, Apostol bung 9 cang 17-nak kha kan zoh ding ih, Tirhthlah bung 9 cang 17, Dungthluntu bung 9 cang 17 ti kha si ding ih, Bible kan keng remcang le rak zoh tlang sela ti kha ka run sawm aw duh. Kan thulu, kan sharing ding ih thulu te ka tarmi cu, Bible sung ih lang sun ih ti thil ṭha tuah hming lang record mi, mi pali, cu ai tam an um nan, tuzan mi pali lawng kan zoh ding ruangah mi pali timi kha tawinak ten thulu si sela, kan run share ding zo a si ti le cu Anania kha a si ih, run share ding. Cule Anania cu a feh ih inn sungah a lut. Cule Saul parah a kut a suang ih, "Unaupa Saul, na rat lai ih lamzin ih na hnen ih rung lang Bawipa Jesuh in khua na hmuh sal ih Thlarau Thianghlim ih na khahnak dingah i thlah a si," ti a ti. 18-nak ka peh lawlaw ding. Hmakhatte ah a mit ihsin hawihri vek a tla ih khua a hmu thei sal lohli. Cule a tho ih baptisma a co. Hi tawkah kan hmuhmi cu Anania a si. Bible kha siar siar rero la, hi pinah a lang tam nawn lo ding. A lang sun te ah thil a tuahmi a ṭhat zia rel duhmi mi cu mi lar si lo, lang tam si lo. A tla dei, malte kan hngak ding aw. Ai Dimte boi khrem in sak. Ka aw nan thei thei maw? Zangfah ten ka camera ka ong man hrih lo ih, in rak thei thiam u ti kha zangfah ka run lo dil duh. Lo thei thei. Galati bung 6 cang 1 in cang 2. Ka u le ka nau tla, nanmah lakah mi pakhatkhat in sualnak a tuah pang nan hmuh tikah, nanmah sung ih a thlarau mi deuh pawl in lamzin dik ah hruai kir u. Cuti nan tuah tikah thinnemnak thawn nan tuah pei. Cule nanmah lala khal cui sualnak ih tla ve pang lo dingin ralring u. Pakhat le pakhat nan thilrit sawng aw u la, cuticun Khrih ih dan cu nan kimter ding. Atu kan siarmi Pathian thlawsuah in pek sak seh. Amen. Amen. Bible zalai siar saktu Dimte parah tampi lungawinak kan nei, Pathian in hmailam ah zingkan theinak lo pe sinsin hram seh. Amen. Amen. Cun Joshua Lal tu sa ti. Aw, peh zom in Joshua Lal kha kan sawm ta ri ding a. Awle, sorry tuk, ka line a tla thut thi cun a si. In rak thei thiam hram u. In thei thiamnak ka run lo dil. Khui tawk so kan thlen aw? Ka run peh mai ding aw. Hmaisa bik kan feh zut zo mai ding. Anania nunnak kan zoh tlang ding ih, cumi kan zoh ding ih, Anania cu ziang vek a si, Bible kan zoh asile Peter tlukin a hming a lar lo, a hming a thang lo. Asinain a lang sun te ah thil ṭha a tuah a si. Ziang so a tuah ti le kan siar zomi tu ah khan, Apostol, Dungthluntu bung 9 cang 17, 18-nak ah kan hmu thei ih, himi ah ziang a tuah, Saul a ti, tawk ih Saul a timi thil dang si lo in, Thukam Thar ih Pathian mi hman ropi, Thukam Thar hi in ngan sak tamtu bik Paul kha a ti duh san, tawk ih Saul a timi kha Paul ih thlengawknak ti, Paul ih thlengawknak ah khan Anania in ziang a tuah, dungthluntu pawl hnenah Saul a ti nah a thleng hlanah cun, Saul kha dungthluntu pawl hnenah a hruai thleng a si ti. Cule a kut ah ziang a ti, Unaupa Saul, na rat lai ih lamzin ih na hnen ih rung lang, Bawipa Jesuh in khua na hmuh sal ih Thlarau Thianghlim ih na khah dingin i thlah a si, tiah a ti. A lang tam lo ding Anania hming hi siar siar awla. Nan a langsun ten duhnung um zet cawn tlak nun a si hi. A tuah mi hi Saul kha kan thei ko, a hlanah Paul, a neta Paul a ra si ta ih, Saul ti cu Khristian hrem duhdahtu ti kha kan thei cia mi si, a tawinak ten. Sinan a nun a thleng tikah hinah Anania in khua hmu sal dingin thla a cam sak ti. Cule hmakhat te ah ti a mit ihsin hawhli vek a tla ih khua a hmu sal, hawhli, cule a tho ih baptisma a co ti kha tawk tiang kha kan zoh ding ih, cumi kha a pakhatnak ah Anania, Bible sungah hming lang tam tuk lo, langsun ih thil ṭha tuah mi, thil ṭha tuahtu kan ti kei cu, cumi kha pakhatnak ah a si. Cule pahnihnak ah zo nunnak kan zoh ti le cu Barnabas nunnak in kan zoh ding. Barnabas kha le ni Dungthluntu, Apostol, Tirhthlah bung 9 sung thotho ah khan kan hmu thei ih, cang 27, 28nak lam ah khan kan hun zoh ding, kan siar ta ding. Ziang si anih khal a tuah ti le, Asinain Barnabas in anih cu a hruai ih apostol pawl hnenah a fehpi. Cule an hnenah lamzin ah Saul in ziangtin Bawipa a hmu ih, Bawipa in Saul hnenah ziangtin thu a sim ti pawl le Damaska khua ah Jesuh hming in ralṭha zet ih thu simtu pawl, thu a sim thu pawl a sim fiang hai a ti. Cule Saul cu apostol pawl hnenah Jerusalem ah lut le suak in a um a ti. Hi tawk khalah thil ṭha a tuah a si ti, mi a bawm kan ti pei cu taw. Thil ṭha tuah a si mi ah Barnabas tla hei zoh awla. Bawipa in a hmang, Pathian in a hmang, a hmannak zawn te zoh, Bible ah zoh la Peter tlukin a hmang lo, a hming a lar lo nan, kan thei lar lo nan, a langsun te zoh, a nungcang hi cawn tlak zet thil ṭha tuah mi a si, thil ṭha tuahtu a si ti kha a pahnihnak ah Barnabas nunnak hmangin kan hmu thei. Cule pathumnak ah zo kan zoh ding ti le cu Dorcas. Dorcas timi hi a hming sullam thawn kan run rel ding. Ziang a si Dorcas timi? Cule Dorcas hi ziang vek a tuah ti kha Bible sungah a record mi, record in a um ih, cucu ziang vek a tuahtu a si timi kha kan zoh ding ih, cu kha le na Dungthluntu bung 9, Apostol bung 9 sung thotho ah cang 36nak ah kan hmu. Cumi cu hitin a si. Joppa khua ah Tabitha an timi dungthluntu pakhat a um, a hming cu letlingin Dorcas a si. Cu nu cu thil ṭha tuah le bawmnak thilpek tuah ringring, a tuah ringring a ti. A langsun te hi tawk cang te lawng ka run siar ding ih, tawk te kha kan sim duhnak a si ruang. Hinah Bible ah ziangtin record in a um? Dorcas hi siar cu a lang tam ciamco a si lo nan, a langsun te ah hin ziang a si, thil ṭha a tuah ringring, mi a bawm ringring ti. Cu nu te cu a ti. Cunah Dorcas cu thil ṭha tuah ti. Himi ah hin Bible ah record in a um a si. Cule Dorcas ti a hming a sullam cu ziang a si ti le cu Dorcas timi cu sakhi tinak a si maw? Kan lakah Dorcas timi hming kan um lo ti aw. Kan um si kha le, hming sullam te mawi tuk, sakhi cu mawi tuk si ti aw. Cumi kha Dorcas in hming sullam a si ih, Bible ih ngan khum ahcun thil ṭha a tuah ti si maw? Bawmnak thilpek a tuah, a ṭuan ringring ti si. Mi kha pathumnak si ih, cule palinak kan zoh cih ding. Rahab kan thei ciar ko. Rahab cu ziang a si, a hnaṭuan cu kan zoh a si le cu, Thukam Hlun lam ah kan vun zoh ta ding, Thukam Hlun khalah lang tam lo nan Rahab phei tla cu dinhmun hmingsia tla a si nan tulai dan tein, cule tulai dan tein hlawhhlang, arnu, tawzuar tla an ti thei ti. Asinan a langsun te, a langnak zawn te hi a thil tuah mi kan zoh a si le thil ṭha tuah ziang mi a tuah ti kha Bible zoh in kan run sim ding. Cumi cu, hi tawk ah hin ka run siar duhnak bik cu cang 4nak a si nan, mah lawng te thu kan fiang ding cun cang 1 ihsin cu kan siar a ṭul ding. Tawk ah ziang a thleng ti le kan thei ko. Nain Jeriko khua Israel pawl in la dingin an feh zik tikah khan Joshua in ziang a tuah, palai a thlah ti, thlingthlatu, palai ti lam ah thlingthlatu, zohthlatu a thlah ih, cumi si tikah mi paziat a thlah ti le pahnih a thlah. Cumi pawl kha Jeriko khua an va luh tikah, a tawinak tein kan sim zawng zawng mai ding. Jeriko khua an va luh tikah Rahab an timi nu a um, cu nu cu zo a si ti, hlawhhlang ti, hnaṭuan ṭha lo a ṭuan. Asinan a thil tuah mi, ziangti vekin Pathian mi, Pathian hril miphun a rak bawm ti a si le cu, khami Joshua ih thlah mi thlingthlatu pahnih pawl kha, Israel mi pahnih pawl kha, ralkap pahnih pawl kha ziang a tuah ti le cu a rak hum a si. A inn sungah a hum ih nain, hi cang 3nak ten ka run siar mai ding. Cule Jeriko siangpahrang in Rahab hnenah mi a thlah ih, na hnenah ra ih na inn sung ih a ra luttu pawl kha a rak hruai awla, rak hruai aw. Ziangahtile annih pawl cu ram pumpi thlingthla ding ih ra an si, tiah a ti. Cule Rahab in a sawn ih, cu nu cun cuih mi pahnih cu a hruai ih a rak thup hai. Cule nunau nu in, "A si, mi pahnih ka hnenah an ra ngai, asinan khuitawk ihsin an ra a si ti ka thei lo." Rel duhmi cu caang 4-nak te kha si. Nain Rahab tla hi a lang tam lo nan, a thil tuahmi thil ṭha a si, Bible ah hin a record a si. Cu tuini tu caan tiang kan rel ringring. Timi khan ah Rahab nunnak khal in kan hmu thei, thil ṭha tuah. Ti hi Bible record mi, himi ah mi pali a si, cu ai tam tla a um nan tuizan ah pali kan zoh ih, a pakhatnak ah zo nunnak in, Anania thil ṭha a tuah. Cule pahnihnak ah Barnabas a lar cem co lo nan, Bible ah a lang tam lo nan, a lang sun te ah thil ṭha a tuah. Cule Dorcas ti a lang tam lo nan, a lang sun te ah thil ṭha tuah. Cule hi Rahab a lang tam lo, asinan a lang sun te ah thil ṭha tuah. Na kan cawn dingmi te ah rel duhmi cu nang le kei thil ṭha kan tuah ve kei uh, thil ṭha tuah ning hlah uh, a tikcu caan le a rah kan seng leng tin Bible khal ah fiang ten in sim a si. Timi khai tawk zawn ah kan sim tel ka duh. Cule khon a neta biknak ah si ding ih, a neta biknak ah Bible sungah iang si ti le, birthday, tulai ṭong ten birthday, suahcam lawm hi Genesis in Thuphuan tiang kau in siar thluh uhla pakhat ai tam nan hmu a si le in run sim uh, kan zoh tlang nan ka rel duhmi cu a lang tam lo nasa ti, suah ni an lawm ka ti kei cu ti. Cumi ah iang a thleng timi kha kan zoh ding, cumi cu iang ka ti kei, Bible sungih thil duh um lo ka ti pei cu taw. Khami pakhat kha, a hmaisa kha cu thil duh um, thil ṭha tuah si, tu cu Bible sungih a lang tam lo ih lang sun ti mai sia sual lo ding ih, cumi ih thil duh um lo, thil ṭha lo thlengmi, birthday lawm, suahcam lawm ih thlengmi te kan zoh ding ih, cucu Mathai bung 14 sung kha si ding ti, Mathai bung 14 sung kan zoh ding ih, caang 1 ihsin kan siar le a fiang ding nan kei cu a tawinak ten run siar ding ruangah theih fiang sin kan duh le kan rem, kan man caan ah kan rak siar pe le kei kanmah ten. Caang 5, caang 6-nak khawng kha ka run siar ding. Cule ti Herod in John that ding a duh zet nan mipi a ṭih. Ziangruangah ti le John cu prophet a si ti an ruahmi a si a ti. Kha kha Herod a si ta ih. Herod cu zo a si, nauhak pawl thattu kha si mai taw, Jesuh Khrih a suak ti a theih tikah that dingin tikhan kawng lamzin rak taptu kha a si, kan theih ṭhehmi thu si ko. Cule, na caang 6-nak te ka run siar ding. Asinan Herod ih suahcam, birthday taw tulai ṭong ten, suahcam a thlen tikah a ti. Herodias ih fanu Herod le mipi hmaiah a laam ih Herod ih lung a hmui zet a ti. Na a suahcam an lawm ih a lung a hmui, a lung a awi zet. Cumi cu zo a si tawk ih, Herod ti hi nauhak pawl thattu Herod ih fapa Herod Antipas a si maw. Cule hi tawkah, nauhak pawl thattu Herod ih fapa Herod Philip a si a ti. Philip ih Herod te sungkua te cu Herod in fa a nei ih, a fa hmingah Herod thotho a sak, kan theih fiang cun, tivek khan an hming kha an sak sawng a viau ka ti pei cu ti. Cumi si, cule Herodias timi cu nauhak pawl thattu Herod ih tunu a si, a tunu a si cu. Herodias, cumi laamtu nu cu ti, Herodias ih fanu. Herod in tunu a nei ih, a tunu in a fanu a nei le a si cu. Cumi a fanu cu a laam, siangpahrang hmai le mipi hmaiah a laam. Cumi siangpahrang Herod ih birthday ah a laam tikah cun a lung a awi zet ih, a tawinak kan sim mai ding, na duhmi in dil aw, iang so ka lo pe ding, ti khan a ti tikah cu nu te cun a nu in a rak fial zo vekin ti, a nu a fial zo vekin iang ti, baptisma petu John ih lu kha a dil tlat a si, birthday lawm ṭum ah. Cumi si tikah, baptisma petu John ih lu cu a tawinak ten an tan ih kheng ah kengin, baptisma petu John ih, Johan ih lu cu, cumi birthday lawm ṭum ah tan a si ih, cu nauhak nu te, a nu ih ruahnak ṭha lo a tu ih ruangah, nauhak nu te ih ṭong suak vekin siangpahrang in thu a tiam, sesam in thu a tiam tikah, cu siangpahrang hreh cingin, hreh cingin, John, baptisma petu John ih lu cu tan a fial ih, tan hnuah kheng an run keng ih, cun birthday lawmnak hmun ah cun mipi hmai le cu nu te hmaiah cun baptisma petu John ih lu cu an rak keng a si timi kha Bible sungah himi hi zoh sehla hmun dangdang ah a lang tam lo ding. A lang sun ti kha se a sual lo men thei hi. Tiin ka rel duhmi sawn cu Bible ih kan siar tikah himi thu hi kan theih a ṭha. Curuangah tulai san ah birthday kan lawm lo ding ti lampang kha zianghman ka rel tel lo maw, kan lawm ding a ṭha tuk suan ih sunglawi si. Rel duhmi cu Bible ah hin birthday an rak lawm ah ziang vek a thleng timi hi tawk John ih lu tannak thu thawn. A hmaisa ah Bible ah thil ṭha tuahnak thu record mi pali ai tam a um ih, pali kan run rel zo ih tu Bible sungih duh um lomi thil ṭha lo thlengmi kha kan run rel leh timi khan a tuizan thu kha khatikhan sharing-nak run lo hlawm thei tawk si aw sehla. Thu kan sim, kan siarmi a ṭha sun um si le Pathian kan zate hrangah a thar in thlawsuahsak hram seh. Lungawi. Amen. Amen. Nusa lâpa tampi lungawinâk kan nei, Bible sung i hun langmi, a mal te nan, thil ṭha tuahmi pawl, khuthiak tete, in hlawmnâk pâr ah tampi lungawinâk kan nei, hmai lam ah tla, Pathian in lo mang sinsin hram seh. Amen. Tuah chun zapi thangṭhatnâk hla, kan zapi te'n kan saknâk si ding i, Lisa lu te nih kha, in ra sial sak ding in kan lo sawm. Tawngte ngeitu kan si. Halleluiah. Pasian pahrang fa kan si. Halleluiah. Nauta kan si lo. Thisen chawk mi kan si. Hi lei ah um kan si. Hi lei mi kan si lo. Sui le lung var phun tling tang mi, van khuapi fa kan si. Kan Pa umna, van khuapi dawng, Pa din kal mi kan si. Vawlei a har, nak hun ki pawng man si. Tei harna, tei khawh lo nun, thar ngeitu kan si. Kan ruahchannak chu vawlei, asi lo, van ah asi. Halleluiah, Pasian pahrang fa kan si. Nauta kan si lo, thisen chawk mi kan si. Hi lei ah um kan si. Hi lei mi kan si lo. Sui le lung var phun tling tang mi, van khuapi fa kan si. Kan Pa umna, van khuapi dawng, Pa din kal mi kan si. Lei ah sasat, zawngtâi thawng ko man si. A poi lo, an theithiam lo, vawlei mi chun. Kan sining hnalna sehlaw, an kan serset ngam hnga lo. Halleluiah, Pasian pahrang fa kan si. Nauta kan si lo, thisen chawk mi kan si. Hi lei ah um kan si. Hi lei mi kan si lo. Sui le lung var phun tling tang mi, van khuapi fa kan si. Kan Pa umna, van khuapi dawng, Pa din kal mi kan si. Halleluiah, Pasian pahrang fa kan si. Lai siar sak tu lu te pâr ah tampi lungâwinâk kan nei, tuchan kha la, a vei hnihnâk sharing kan ngâinâk chan si ding i, Maisara Kim Boikhem kan sawm ta rih ding. Kan sa ten, bai lo khai, sana, sharing in u fai tu nâk tampi kan nei, member sa te ka ngai te lai. Bible ka siar ke Efesa pung 3 chang 14. Chang 14-nak, chang 14 in 15-nak te rawng ka siar ding i hleiin, kul hluan tiang ah, kha tin ka dawt te nak siar ding an fiak. Khrih duhdawtna mi ruang kan Pa i khu bil a chu sung sangpi a ummi le, lei le van i a ummi hmuahhmuah kan min nang ram chim. Cathiang min kan siam Pathian thluachuahnak in pe sak hram seh. Amen. Ka ṭawng a fiang maw, a Paul? Aw, a fiang ka. Ngai. Khrih duhdawtnak si ih, Zentail mi hrangah Pathian, a si lo, sorry, Paul ih hnaṭuan a si ih, 14-nak ihsin, 16-nak ihsin 21-nak tiang kha hitin a dotdot ten kha study vekin kha kan zoh tlang ding. 16-nak ah, sim cawk lo a sunlawi lennak sungin nan sunglam ih minung nan sinak kha a Thlarau thawngin cahnak huham lo pe dingah Pathian ka dil ih, nan zumnak thawngin nan thinlung cu Khrih in a umnak inn ah tuah hram seh, tiah thla ka cam. Himi hi Zentail mi hrangah Pathian, Paul ih thlacamsaknak a si. Khrih duhdawtnak a lennak sungah le a sunglam ah ti minung sinak kha a Thlarau thawngin cahnak huham, Thlarau huham in pe dingah Pathian hnenah in dilsak mi a si. Nan zumnak thawngin nan thinlung cu Khrih in a umnak inn ah tuah hram seh. Kannih kan sung ti, kan thinlung hi Pathian ih Thlarau maw, cencilhnak, Pathian ih biakinn ti ih kawh a si tikah kan thinlung hi thianghlim a ṭul zet. Khristian kan si ih, zumtu kan si ih, thladah maw, mah le mah hman, zang ka tuah, ka mawh maw ti tiang hman khi a caancaan le kan suah ṭheu ti. Keimah ka mawh maw, keimah ih ruangah maw, tin vei caan tampi kan suah ṭheu. Kan thinlung put hi a thupi tuk. Kan thinlung put hi a thupi tuk. Kan thinlung put a thiang lo a si len, Thlarau hi ti a cencilh thei lo. Thlarau in in cencilh thei lamlam lo. Curuangah zumtu pawl hi thlacam hi le Pathian pakhatnak hi kan ret ding kha a thupi ih, amah a thianhlim vekin kanmah kha thianhlimter ve kha in duh. Thianghlim tein ti um kha in duh ih, cumi kha Paul ih thlacamsaknak a si ih, ka siar peh ding ih, thla ka cam ve hrih mi cu nan hram le nan hramtohnak cu duhdawtnak sungah bun uhla, cuticun Pathian ih minung pawl thawn thinlung khat in Khrih ih duhdawtnak a thuk ih a sanzia le a sau ih a kauhzia kha theih theinak nan neih ding, ti hi a si. Cumi Pathian ih ti duhdawtnak timi hi kan sungah ti, duhdawtnak ti cu kan thei. Leitlun ih duhdawtnak cu zo cio khal in kan sim, kan rel, kan tham rero zo vekin duhdawtnak, leitlun ih duhdawtnak timi cu cinri a nei. Asinain Pathian ih duhdawtnak cu cinri a nei lo. Kan duhdawt zet mi in, kan nu le kan pa in si maw, kan nau le in si maw, kan sungkhat kan unau duhdawt zet mi pawl in si maw, ni nikhat ni ah in cemsan leh ding ih, tlun a ṭul ruangah maw in cemsan leh ding. Cumi caan ah ti kan duhdawtnak hi pehzom-awknak, pawl-awknak kan nei nawn lo hnuah kan duhdawtnak hi ni khat hnu ni khat te hi a hlo ih a ziam vivo ih a cat vivo ding. Cu vek thinlung duhdawtnak. Asinain Pathian ih in duhdawtnak ve cu khati si lo ih, cem ni nei lo si. Cem ni nei lo in kan hrangah hmun ih, cumi kan thinlung ah ti bun thiam theinak dingah ti kha Paul ih thlacamsaknak, thla in camsaknak kha si. Cule, cuticun Pathian ih minung pawl thawn ti thinlung khat in Khrih duhdawtnak a thuk ih a sanzia le a sau ih a kauhzia. Pathian ih duhdawtnak hi hla hman in ti ngan a cawk lo mi le thangṭhatnak hla hman ih sak a cawk lo mi le a sunlawinak le a duhdawtnak ti a thukzia le a kauhzia le a sanzia khi, khi pawl ti kan hrangah hin hmun a si ti kan theihnak dingah cun duhdawtnak timi neih kan ṭul a si. Duhdawtnak hram ah ti bun thiam dah kan ṭul. Culen 19-nak ah, minung fimthiamnak ih a theih thluh thei lo mi a duhdawtnak cu nan thei ko ding ih a famkim mi Pathian a sinak thawn nan nunnak cu a khat ding. Minung fimthiamnak ih a theih thluh thei lo mi Pathian, leitlun ih ti mifim, mithiam, milian khalin an theih thluh thei lo mi ti si. Pathian duhdawtnak timi hi kan hrangah ti ih, cumi kan theihthiam theinak dingah Pathian thawn nunnak maw, Pathian thawn nan nunnak cu a khat ding a ti, a famkim zet mi duhdawtnak si. A famkim zet mi Pathian a sinak thawn in ti, Pathian ih sinak khal khi ti kan theihthiam a ṭul. Pathian ih sinak kan theihthiam lo ahcun kan tuah mi le Pathian ka duh timi khal hi thuphan, thuphan ah a cang, thuphan ah kan canter thluh, kan sim umzia khal a um nawn. Curuangah himi duhdawtnak ti, minung fimthiamnak hmanin theih thluh thei lo mi cuih duhdawtnak hi nan thei ko ding ih a famkim mi Pathian a sinak thawn nunnak cu a khat ding. Duhdawtnak ti, Pathian hnen ihsin kan ngah mi, kan co mi duhdawtnak famkim, zangfahnak, cuih duhdawtnak a kauhzia le ti a sanzia khi kan neih theinak dingah, minung ih ti fimthiamnak ih a ban lo, a theih thluh lo mi, famkim zet mi Pathian in kan nunnak ah in khatter ding a si ti kha hi tawk ah cang 19 ah kan hmu thei. Cun cang 20-nak ah kan sungah a huham in hna ṭuantu cun kan dil theimi le kan ruah theimi hnak hmanin let tampi in a ṭuan thei a si. Cutin Pathian ih duhdawtnak timi hi a hram kan bun thiam ih, cutin a hram kan bunmi khi, so kan nunnak ah a khat theinak dingah kan sungah a huham hna ṭuantu cun kan dil theimi le ruah theimi hman ih, tu kan saduhthahmi le kan lungthlitummi, lole tu kan tumtah ṭhimnak ah in nei cio. Cule so tu ah lai dingmi thil pawl kan thei lo. Kan dil lo, kan dil rih lo. Asinan cumi khi, cumi hnak ih ṭha sawn, cumi hnak ih let tam Pathian in hna khal a ṭuan thei a si ti zumnak thawn si. Zumnak thawn, so Paul in, James sung khal tampi kan hmu thei ding, zumnak le ṭuannak timi pawl khi cu tawk ah James sungah tampi kan zoh le kan hmu thei ding. Zumnak thawn ka ngah zo si tiin kan ka ngah zo a si tiin Pathian kan dil a si, kan ngah tengteng. Kan ngah tengteng, let tam sawn in, so Pathian in kan parah hna a ṭuan thei a si ti si. Cun 21-nak ah, kawhhran sung le Khrih Jesuh sungin amah Pathian hnenah thangṭhatnak cu kumkhua in um camcin ko seh. Amen ti khan Paul in Zentail mi hnenah thla a cam sak a si. Hi tawk ah ziang ha kan hmu thei ti si le, Khrih duhdawtnak kan dungah Khrih palai ah ka zirmi sunte online hi, kei hi ka app cik nan keimah in khi, so tuhlan deuh in khi, so keimah ah khin Facebook tivek le Messenger te ka a ṭul tuk ti lo ahcun keimah khi ka lut nawn lo, ka um nawn lo tikah khin keimah khi sawng ṭul tivek le, asilole amah hruaitu lakah keimah hi, so anmah an ṭuan lo khi, an man lo le busy an tivek le ka sawng ih ka lo cu in. Ka rel duhnak san cu ka khawm sunte ah hin duhdawtnak thlarau rah kuami sin kan zirmi sin, question maw, ziangmi ha nan rah ve tin Saya kha in sut tikah, in thei ko ding, Saya Johan Ceu Bawi kha. Amah in sut ih, cumi minung 20 hluan, minung ka thei sual lo si le minung 21 hrawng kan si ding. Cumi lakah hin duhdawtnak hi minung pahnih hrawng in kan rah ti sehla sual lo. Cu tluk si. Duhdawt si nan maw, zohman in khi, so kan rah lo maw, kanmah le kanmah kan thei thiam lo si. Amah Saya Ceu Bawi rel a si. Mah cun tu tiang ah cun Pathian zangfahnak ah duhdawtnak in, so rundamnak ka co ih ka pian hnuah duhdawtnak rori kha a hmaisami a si. Tin lungawinak le hnangamnak tin ka rah vivo mi a si. Curuangah Khrih duhdawtnak, Pathian, Jesuh amah in in duhdawt tuk ruangah, Johan bung 3 cang 16-nak ah Pathian ih in duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun te in pe. Amah zum lawngte hi si. Amah zum lawngte si. Kannih cu kan tuar ṭul lo, thinglamtah par ih in fehsak ruangah si. Cumi dawh kan ti lo hi cu kan a bang ve kei ta. Kan a bang nawn khi ruah in pio. Kan duhdawtnak khalah kan sak rero ih a san a um lo ah a cang thluh. Cuti zumtu pawl, tu nan khan ṭha te kan sak ih thlarau rah pa hi ziang rero nan, kan rah nan kan theih lomi tla, thlarau rah pa. Khrih duhdawt ti, so duhdawtnak taktak ka um a ni. A leh nak ih rawh, keimah theih lo ruangah um ṭheh, nanmah khalah si. Kan sa ten ti. Keimah ihsin thok in duhdawtnak kan nei kan ti nan, duhdawt in in hruai tampi a um ṭheh. Zangfahnak khal si thotho. Mi kan zangfah ih kan bawm tuk, kanmah tuar ih kan can tampi a um. Nan um ka zum. Curuangah duhdawtnak thawn ti le tu kan si theinak dingah le amah Pathian ti ih sungah ih nunnak, a thinlung le a duhdawtnak a san zia le a kauh zia, sim hman a theih lomi ti, sim a cawk lomi duhdawtnak a neitu taktak le a rahtu taktak kan si theinak dingah amah Pathian in kan simmi kan parah thlawsuah ciami a thu kan nunnak ah thlawsuah in pek sak hram seh. Ka lungawi. Amen. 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 Saya parah tampi lungawinak kan nei. Kan taksa ruangpi Pathian biakinn a si zia, cun duhdawtnak kan lak ah a ṭul zia, duhdawtnak kan nei zia, cumi in sharing, Saya parah tampi lungawinak kan nei. Hmailam ah tla Pathian in hmang sinsin hram seh. Amen. Tuah chun hruaitu pawl hnen in thuthannak chan kan nei ta hrih ding. Thuthannak um lo maw tu dan? Aw, si, lungawi. Hmaisa in chan ṭha sunglawi petu Pathian min thangṭhat um hram seh. Amen. Tuizan ra suaktu pawl zate parah seh tam zet lungawinak kan nei. Pathian in damnak chan ah in pek a si le, thaizan ṭuanvo in neihsaktu pawlte kha rawn sim thannak kan nei ding. Chairperson khawm in hruaisaktu dingah Sui Nei si ding, Bible zoh lo in siarsaktu dingah Thawma leh Jenny, solo thangṭhatnak hla mawi in saksaktu dingah Malsawm Tluang, sharing tu ding kha Chinte leh Mary te an si ding kha, kha thaizan i chan in neihsaktu ding pawl an si ti kha kan rawn than duh. Tuizan rak suaktu pumpak nan zate parah seh tam zet lungawinak kan nei, thaizan khalah pehzawm in teimak kan rak suah chiau pei u ti khal kan rawn sawm u duh. Tuizan sharing nak in neihsaktu, chan in hmansaktu pawl nanmai chan ngai poimawh zet i chan nan rak hmannak parah tam zet lungawinak kan nei, thazang tla kan ngah chiau ning tiah ka zum i, keimah khal thazang ka ngah zet. Chu kan rawn sim thanawk thei tawk si a, tampi lungawi. Felfai tak in thu in saksaktu Pa Pum te parah tampi lungawinak kan nei. Pathian thangṭhat i a chan poimawh in, mah chante felfai tak in in ruahsaktu nan zate parah leh na rak suaktu nan zate parah Pathian in thar in thluasuahnak piaksak hram seh. Amen. Tuah chun bannak lam kan pan vivo ding. Joshua Lali thlachamnak in kan chan kan tawp ta hrih ding. Pathian hmai ah kûn in thlachamnâk nei tlang u si. Vân i um kan biak mi Pa Pathian nung kan lung a awi, tuizân chân ah kan Enjoy Prayer Group ihsin online in nangmah lo biak khawmnâk chân kan hmang. A thawk in a chem ne tiang lam in hruai i ruangah Thlarau Thiang in Pathian na hnênah lungawi thu kan lo sim. Chutin, Bawipa na thu kan theih mi, a zik tluak lonâk kan sim sual mi pang kha le in ngaidam in na thu kan theih mi, Bawipa kan hrang ṭul le ṭha na ti mi chingkeng thei ding in Thlarau Thiang Pathian, sunzawm in lam in hruai in, nun in sim in zir in kai hruai ve hram aw. Tuizân chân nangmah kan lo biak khawmnâk lam in hruainâk parah na hnênah lungawi thu lo sim in a tâng lai mi chân, hmailam tikchu chân Enjoy Prayer Group i ke kar lai ding mi ziang tin kim nangmah i zângfah lam hruainâk humhimnâk kut sungah na sunlawinâk ding ah lo ap in, Rundamtu Jisu Krist min in thla kan cham Pa Pathian nung. Amen. Amen.